ယိုနဝ်ꩻ သံဃာႏအားလုံးနဲ့ပါ၊ ဂေါပကအားလုံးနဲ့ပါ၊ ဂေါပကအမွေးတဝ်းတဲ့ ယောဂီဥပါသကာဟောင်းနဲ့ပါ။ ခနီယိုနဝ်ꩻ ကာဖိမန္တက ကာပန့်မန္တကံ တလာမွေးတဝ်း ပိဋကတ် ကိစ္စယိုနဝ်ꩻ ဒီနေ့ တိုင်ပင်လွယ်၊ ဆွေးနွေးလွယ်၊ တန်တန်တဲတဲ၊ တန်တဲတဝ်း ဖိနေကတန်တဲ၊ တန်တဲ ဖိနေကတန်တဲ ထဲထဲ ကရုဏာတဲ့၊ ယိုနဝ်ꩻ တိုင်ပင်စည်းဝေးတယ်၊ ဖိကေတော့ မစံဒီး အချင်းစာဒီကအချင်းစာနေမိုက်တယ်၊ မီလာငါပိဋကတ် နန်းကောင်းနဲ့ အောဝ်ႏနေနိုင်တဲ့ နန်းပိဋကတ်ပြီးမှ သင်အံတော်တဲ့ ဖက်ချုံးကြဝါ အက္ခရာႏအလံအလံဖုံႏ အောဝ်ႏမျိုးလာတဲ့ ပိဋကတ်ပြီးတဲ့ မင်းမန်း နဝ်ꩻ ဦးတဲ့ အောဝ်ႏလာ အက္ခရာႏ ငေါဝ်းငွါနဝ်ꩻအောဝ်ႏတဲ့ အက္ခရာႏလိတ်နဝ်ꩻ အဲန်ဒါနေတယ် ဖိမိလိတ်ကအဂုဏ်နော်တယ် မစံဒီး ဆန်းတတ်တဲ့ ပန်းအောင် ကအီႏတန်နံဒီး ပို့ပြီးလိတ်ပြီးဖုံႏနေနော်တယ် တဲ့ ချုံးကြ နီဗွေႏဘုရာꩻ ကအကယ်ဒ်ကဒီး ပိဋကတ်ငေါဝ်းငွါဖုံႏနေနဝ်ꩻ ဖိမိကဒါလွတ် အီႏထေပအိုဝ်ႏ အီႏချာပအိုဝ်ႏ ကရုဏာတဲ့ အလိတ်မီးအောဝ်ႏတဲ့ အငေါဝ်းနဲ့ အီႏတိုမာꩻဒါ ကရုဏာတဲ့ မစံဒီး ဆန်းတတ် အောင် အဲ့ဒါ ကအထေပီးဒီး မင်းငလည်း ကအဒါလွတ်ဒီး သံဃာႏဒီး နောက်ဒီး ကအဒါလွတ်ဒီး ဥပါသကာဒီး နောက်ဒီး ပရမပရ လိတ်တဖြုံႏနေနဝ်ꩻ ဘုရာꩻတဆူရနဝ်ꩻ အမီးထေလာတဲ့နဲ့ နောက်ဒီး ငေါဝ်းယိုနဝ်ꩻ ပို့ပြီးလိတ်ပြီးတဲ့ အီႏဒါယို ပိဋကတ်ဖုံႏ ဆန်းတတ်အောင်နဝ်ꩻ ယိုအန်ချမ်းသာလို့တော့ ယိုနဝ်ꩻ မစံဒီး အမီးလာတော့ငါ မင်းကြ ဝံထေပီးသားတဲ့ ပညာရှာမှုနဲ့တဲ့ တချို့ဒီးတချို့လေ အချမ်းဒီး အထေပီး ကအထေပီးပါယိုနဝ်ꩻ မီးသားရတဲ့ မစံဒီး တားရ နော်တဲ့ အစေတနာနဝ်ꩻ ဝါနမနဝ်ꩻ နာနာဒါဒါနဝ်ꩻ ပကဘဲအဝါငါဒါဒါပြီး မီးထေပီးတဲ့ ယီမန်းယနီမန်းနဝ်ꩻ နီဗွေႏဘုရာꩻပိဋကတ်ငေါဝ်းငွါနဝ်ꩻ လိတ်တဖြုံႏမီးလာဟုတ်တယ် ဝါနချမ်းဘုရာꩻတဆူ ပရမ စာတစ်လုံးဘုရားတစ်ဆူ နီဗွေႏချမ်းနီနော်ဟုတ်တယ် တားရငါ ယိုနဝ်ꩻတဲ့ ဟန်ႏနီꩻအဖို့ယိုနဝ်ꩻ ဟောက်တဝ်း ဖိမိကဟောက်ထဲထဲ ကအဒါလွတ်ဒီး သံဃာႏဒီး နောက်ဒီး ကအဒါလွတ်ဒီး ဥပါသကာ ပညာရှာတဲ့ နောက်ဒီး ပရမအလိုႏပြောင်းထဲထဲ အလိုႏဝေဖန်ထဲထဲနဲ့ ဖိမိကဟောက်ဒါနဲ့ ဟန်ႏနီꩻနဝ်ꩻ အားလုံးဂေါပကတဲ့ ပန်း ဂေါပကယောဂီဖုံႏနဲ့တဲ့ ပန်းဥပါသကာယောဂီဖုံႏ ယိုနဝ်ꩻ ဟန်ႏနီꩻနဝ်ꩻ ကအဒါအပျဲနဲ့တဲ့ အီႏရှာနေပြီ အီႏတဲနေပြီ အီႏဟဲနေပြီ ပရမတဲ့ ကအလိုႏဒါအပျဲမီးအောဝ်ႏတဲ့ နောက်ဒီး အလိုႏပြောင်းကူ အလိုႏတော့ကူ အလိုႏထဲကူ မီးအဖို့တဲ့ နောက်ဒီး မီးအလိုႏတဲ့ နောက်ဒီး ပရမ ယိုနဝ်ꩻ တကားဒါဒီး စံတော့တဲ့ ယိုနဝ်ꩻ ဟန်ႏနီꩻအဖို့ယိုနဝ်ꩻ အပါလာလဲ နော်တဲ့ စံတော့ဒီး ဝါမီးအနေနဲ့ဒီး ပိဋကတ်လိတ်ဆိုတဲ့ ကအလိုႏဒါအပျဲ အပျဲဒီးဖုံႏနဲ့ အလိုႏတဝ်းဒီးကနဲ့ အလိုႏမဒီးကနဲ့ မီးလျော်တဲ့လျော် မီးတန်တဲတဲ့တန်တဲ မီးဟောက်တဲ့ဟောက် မီးအလိုႏအခါဒီး မီးအားထုတ်တဲ့ နောက်ဒီး တစ်ယောက်ကောင်း အများကောင်း အလောင်းလတ် နော်တဲ့ဟောက်တမျိုးကြီး မွန်သံဃာႏရှန်တိတဲ့ ဝါအခေါ်လာ ဝါအထမ်းလာ တစ်ယောက်ကောင်းတဲ့ နော်တဲ့အတန်သေးတဲ့နေ အိုးစီကစီကခလန်းတဲ့ နော်စီ အလိုႏစီ အဝံကစီခလန်းတဲ့ ဝါတန်တော့တော့နေစီ နာ ခံရစေမို့ ဟန်ႏနီꩻအဖို့နေနဝ်ꩻ ဒီနဝ်ꩻ စံတော့တဲ့အပြော်လဲ နော်နဝ်ꩻ နာခံရတယ် သွားရတယ် ဝေဖန်ရတယ် အဟောက်ကနဝ်ꩻ နော်တော့ရင် နော်အလိုႏတဲနေမှာ နော်အလိုႏဘော်ဒီဖွားဒီပါနေမှာ နော်တော့ တန် လေ့လာကြမှု အနေကြမှု။ ခရာမဲပဲနကတဲတာ အလိုက်တာနဝ်ꩻ စံစီရီပွဲ စံလိုꩻအာတဖို့ ပြိပတ် ခရိုင်နေဝါ မွန်ရှမ်းနေဝါတဲ့ နနလေတခေါင်လေတမျိုးနေနဝ်ꩻ အမဲနနဝ်ꩻ အောက်ဆိုဆိုနနဝ်ꩻ နေမန်ကတော်ရမစင်နဲ့ လူတိုက်ဆွေမျိုး ကမင်စီတာ ခလမ်းမင်းအဝ်ႏ ပုဂ္ဂိုလ် အဖြာꩻနဝ်ꩻ ခေမိုင်း ကဒေါ့ꩻ မစင်နဲ့ နှစ်ယောက်ချင်း တူတူဆန်ဆန်နော်၊ မတော်တည်သော နေရီတော့ ဘိုင်းနဝ်ꩻနော် နာ ကမင်စီတာ တတ်ရတဲ့ စဲမစင်နော်၊ သူကဒေါ့ꩻကသားတဲ့ အောင်မြင်စေနဲ့ရုံ မွေးတဝ်း၊ ချမ်းနဲ့ရုံ ချမ်းနဲ့ရုံ အဲ့ရနာ ပြိပ္ပန္နတော်များတာ မြင်စေတာ မြင်ရတယ် မြင်စွမ်းတယ်နော်၊ ချမ်း နကလည်းရုံနော်၊ အမဲနာ အရိသားမင်းအဝ်ႏ နမစီတာ နမစီတာ မြင်စေတာ မြင်ရတယ် ဒီမှာ အီရန်က နော်။ နဒေါ့ꩻပါတဲ့ ဘာသာရေး ကအောန်လန်ဒျာႏ ကဒေါ့ꩻလန်ဒျာႏ ကပြုလန်ဒျာႏ သာသနာကိစ္စ အဓိက ပန်းတိုင်နဲ့ တဲ့ နီဝေဖရာကြီးရဲ့ ဦးတည်ချက် ပန်းတိုင် ပြုနေစင်အောင် ဖနိကသေနာႏ ဖနိကဒါ ဖနိကလိမ္မာ နောက်ပိတ်ဆုံး နောက်လူလူ နောက်တန်တန် နောက်တန် ဒီနေ့ မြန်မာကဒေါ့ꩻတာ ဘဝအယိုခါ တစ်ချက်ခါ မြန်မာ မနုကတိ ထွာဗာႏစံ နိဗ္ဗာန် နာစင် ပန်းတိုင် နာတတဲတဲ့ နောက်ဒျာႏ၊ ဖနိကသေလာ ပန်းတိုင် နောက်တဲ့ ဒီလိုထိုင်နေမှာ အတန်အတန်နဲ့ အစေ့တန်ကြာနဲ့ ညီနာန အတန် မွေးတဝ်း။ ဖနိကသေ ပန်းတိုင် မာ အီလွဲပါနေမှာ အီကံပါနေမှာ အီကျံပါနေမှာ အကံအကျံ အလွဲအကျံ နဲနာ မနလစ်မတိ လစ်ကရုဏာ ကံအီကျံအီ အနဲနေမှာ ကဒိုနေဒျာႏ ကထိုင်နေဒျာႏ နလစ်မတိ အီကံအီတားရ မန်ဒေါ့ꩻပါတယ် သေတည်း မွေးတည်း သေလွန်းတဲ့ အတခုဆိုတည်း ကသေကလော့နနာ အလို တန်ကလော့မစင် မကံဝဲမင်း ကြံဝဲမင်း ထွဲလဲမင်း နားလဲမင်း လောက်လဲမင်း တေးအီတာ နန်းကလူရ ဆန္ဒတေး မနာယဟန်နေကွန်ကရှန်နဲ့ တဲ ဒီမှာ ဘာသာပြီး ဆန္ဒတဲ့ ခမင်း ခိုင်းနေပြီပါစံ တဲနေပြီပါစံ အပူအနဲ့ အလိုတန်နေမှာတဲ့ နော်၊ ဆန္ဒတဲ့ ဖြစ်ပေါ်လာ လိမနာ တေကရနာ အာရနာ ဒီနာ တဲရီဇာ အမုမ အဖြတ်ဖြတ် မစင်နဲ့ လိမုခရာ နာစင်နဲ့။ မမဟဲဝဲ ပြန်ပုံကြီး နာစင်နဲ့၊ နေကွမ်း အလို ထောင်ပြန်ပုံကြီး တခေါ် နေမန်က ထောင်အပ်ဆုံးလုံး နာစင်နဲ့ နော်။ ပြန်ပုံကြီး ခရာတဲ့ မင်း သွန် နာနော်၊ ကနဲ သွန်ဗာႏ ဒီကတိနဝ်ꩻ တက်တက်နဝ်ꩻ ကနဲ ကဒါ တက်ကတိ စင်းစင်း နော်၊ သွန်ဗာႏနေကြ အဖို့တရာပါ ဒီကတိ ကရုဏာ နော်။ နော် လောကနီတိကို ကဒေါ့ꩻဒျာႏ လူခိုတဒါ တစီပါ မျိုးကို နော်၊ ပါတော့ သိက္ခာ သိက္ခာကျမ်း အတတ်တကား သိက္ခာကျမ်းနဝ်ꩻ အနည်းစား ကို နော်၊ လိမုရ နာစင်နော် လိမုနာ ဒေါ့ꩻထမ အဒေါ့ꩻ နေကွမ်းကြီး ကဒေါ့ꩻဒျာႏ ငဝ်းခုံ တစ်ခါတစ်ခါ ကဒေါ့ꩻရီဝါခုံ တစ်ခါတစ်ခါ ကဟော်ꩻနေဝံ ကပြောနေဝံ ကခိုင်းနေဝံ ခုံနဝ်ꩻ ငဝ်းနဝ်ꩻ အငဝ်းရဲ့ ကိုယ်စားနဝ်ꩻ ခွန်ဘပါငဝ်းဒျာႏ။ အအိုအညာကိုဒျာႏ ဝွေꩻကဒေါ့ꩻဒျာႏငဝ်း ဝွေꩻကဟော်ꩻဒျာႏငဝ်း မင်းတော်ကနေ ဥပမာနဲ့နေပါဖဲ နီဝေဖရာသီး ကဟော်ꩻကဒျာႏငဝ်း တရားတော် ဒီနေ့အောင်ညသားတဲ့ ကတိထား လိမနာ အီအသုံးပြုဗာႏကြလမ်းနာခမ။ အိုအဒီခေတ်စာခါနဲ့တဲ့ လိက် နင်းနေစံခေတ်ယိုပါ ပတဲနေအလိက်အိုပုံ ပတဲနေကြပုံ အပေါ်ဆုံးတော့ ဟောဒီခေတ်စာခါ နင်းပုံနေတယ်လို့ခါ ဥပမာတဲ့ ဖရာသုဘခါနနာ ပုဂ္ဂိုလ်နဲ့ ဉာဏ်တတ် သတိခေါ် ပညာဟော တတ်တော်ဟော ဓမ္မဟော ဖရာဟော်ꩻဒီကနာ အံပင်တဝ်း။ ဖရာကဟော်ꩻဒီကဒါ တရားတော်မှာ ခါမချီမ ဟော်ꩻတရားနမ တော့ဟောမလာ မတေကန်ဆာနမ ပတန်တဲ့တုံးလံ တော့ကားတဲ့အာလံ တရီတစားတဲ့ဒူလံ တတော် ဉာဏ် ပညာ တုကတုကတ ထွာပြထံနဲ့ကြတယ် ပရိခိစ္ဆာခါ ပရိခိစ္ဆာခါနဝ်ꩻ ပဋိသမ္ဘိဒါပတ္တကရဏော ကွန်ဘတလေ ပတ္တေန ပဋိသမ္ဘိဒါပတ္တကရဏော ကွန်ဘတလေ ပုဂ္ဂိုလ်တစ်ခါတော့ကနာ မန ပါရမီခံစား ပါရမီခံ ပညာပါရမီခံအားလုံးဒါ ကွန်ဘတလေ အထုဖရာ ဖရာဟော်ꩻတရား နာဖရာတဲ့ မဂ်လက်ဆန်း ဖိုလ်လက်ဆန်း ဇာတ်တိုက်တစ်အုပ် တင်ပြလာခွင့် ဖရာတင်တယ်။ ထွာဒုဇာ ရဟန္တာ ချစ်ကာ တော့ ပဗ္ဗည ပဋိသမ္ဘိဒါပတ္တဉာဏ်လို့နော်၊ လစ်လိုက်ပါဒါလို့ သေလို့ပဲ။ မိသားပြခုံးနေစီ နင်းဆိုင်ခေတ်ခါနဲ့ယိုတော့ ငါတကသူသေလို့တဝ်း ဘာသာတနာလို့အတားလဲ ပုဂ္ဂိုလ်သနာတော်နဲ့အောင် ညံတာ ဧကကပုဏ္ဏာနေ နင်းဆိုင်ခေတ်ခါပေါ်တန်းတော့ န သံဃာယနာ ပထမ ဒုတိယ တတိယ သံဃာယနာနဝ်ꩻ လေးဝင်ထား ဒီတနေ့ ဆက်ထပ်နိုင်မှာ ဆက်ကောင်းနေပါ ကာႏ ပုဂ္ဂိုလ်ဖုံႏနဝ်ꩻ များသောအားဖြင့် ရဟန္တာပုဂ္ဂိုလ်ဖုံႏ များသောအားဖြင့် ရဟန္တာပုဂ္ဂိုလ်လဲ့နဝ်ꩻ လေးတဲ့ ရဟန္တာလဲ့နဝ်ꩻ ပဋိသမ္ဘိဒါဉာဏ်တဲ့ ရဟန္တာလဲ့နဝ်ꩻ ငါးပါးလမ်းက ပေရပါဏသိနာဝတိပါဏကတဲ့ မဂ္ဂဓမ္မမလို့တော့ ဝေဒိအတာက သံဂါယနာခါ သံဃာကပ္ပတိ တေသကနကုတ္တံ ခါလမ်းတဲ့ ရဟန္တာ သံဂါယနာ ပနိပရငေါ်ရမှာ ကကိုင်နာ ကမ္ဘာမှာတော့ ကထုမါ ကမ္ဘာမှာတော့ လိုꩻကချပုံတာ ဝေဒိပါဏ မဂ္ဂဓမ္မမလို့တော့ ကတံ ကရဏီယံ နဲ့ မဂ္ဂကပ္ပအောင်နဲ့ မဂ္ဂထေလူလမ်းတော့ တံဃာထဲနဲ့ တံထဲကြတဲ့ အကံကြတဲ့ ကလို့တော့ တပုတ်စော်တယ်မှာ တပုတ်စော် လက်စော်ကံ ရတ္တမရတ္တကုဏ္ဏရင်း ကတံ ကရဏီယံ ကတ မင်းယူရနေပါ မင်းယောင်ယာနာ ကိစ္စထေရနော် ဒီလကိစ္စနဝ်ꩻ လုံးပန်းကားလို့တော့ မျက်နှာမတော် သာဒီရဲ့ သာသနာ့တမနာ ဟောင်းငါ မင်းဖေးဖေးဟောင်းငါ ပို့သူဒီသူ အထပ်ထပ် မျက်နှာတင်တာ မင်းတော်ပါတဲ့ အတူမာ ယူယူရရ အတူမာတာ ဟောင်းမလား ဟောင်းမန်းတယ် ပကတိသားကနဝ်ꩻ နေမန်းကြရနဲ့ နှစ်နှစ်သာသာ နှစ်နှစ်ချွတ်ချွတ် ဆွေဆွေငဲငဲ ယုံယုံကြည်ကြည် တင်းတင်းခန့်ခန့် ယုံကြည်တယ်တော့ ရကလားတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်သနဝ်ꩻနော်။ သံဂါယနာ သံဂါယနာနော်၊ ဝါရဘောနာနေ ပထမသံဂါယနာ၊ ဒုတိယသံဂါယနာ၊ တတိယသံဂါယနာ ဆိုတယ် တင်တေဝတိဖြစ်နေမှာနော်။ လိက်ကိုလာ တင်ကြံ အမတေလာလောင်းနေစနေ ဗုဒ္ဓကာလ ဖြာꩻကလေးအင်တာနက် လိက်ထိုးအင်တာနက် အားပြ လိက်တန်ကြရာပေါ်လူတာ အဖော်တရာ တန်မတ်ကြရာ တန်လိက်လူတာ အတော်ပြ ဖြာꩻနဝ်ꩻ သေဒျာႏ တော့ငါ တော့ငါ တန်မင်းတော့ လိက်ပေါ်တင်လာပါတန် တန်တေဖြစ်ခါနော်။ စလာကြ စတုတ္ထသံဂါယနာ တေဖြစ်နေစနေ သာသနာ ဘောဓဂါတိ ပရိနိဗ္ဗာန် နေင်ႏပေါင်ꩻ သွံရျာꩻလေ မလာနေ အာယုမင်းတော့ခါတာ နေင်ႏပေါင်ꩻ တရီနေပြလေ လမ်းစဉ်မှာနော် အဝ်ႏနဝ်ꩻမာꩻ လိက်ခေတ်သားလေ ပိဋကအောင်နကားက အဝ်ႏနဝ်ꩻခါ အဝ်ႏနဝ်ꩻ ကတည်းက လိက်လောင်း သေသွားတယ် နာ နာစင်တယ်လား နော်။ ခေကံကတန်ထွာလာတဲ့ သေစက်တနည်းခါ ခေကံကတန်ရုံ မင်းထွာလာနဝ်ꩻ လို့ စိုက်အောင်လို့ နေဖြစ်တစ်ခါရုံနဲ့ ပထမသံဂါယနာ မထေရ်တာကို ကထွာတယ်။ ဒီကခါနေဖြစ်ရုံနဲ့ အနေထွာတဲ့ ပထမသံဂါယနာ ပုဂ္ဂိုလ်ဖုံႏ ဖြစ် သေစက်တနည်းခါ အညံတန်က ယောနိ အမောနိယတန်တော့ လေ့လာနေမတန် ဒီကတာ မင်းဆောင်အဝ်ႏနေကြ အကုန်နေ အမောနိယတန်က ဆိုင်ဆိုင်သူ ဟောဒီမှာ အကထာ အကြည်တနာ အဝီရိယ အပညာ ကထွာ မင်းထွာတဲ့ အတူမှာ ဝိနမ ကာကတံ သံဂါယနာတဲ့ ပတ္တယမောဒနာ စတုတ္ထသံဂါယနာနော်။ ဒီကဲ ဘုရားစံတေလာလောင်းနေတဲ့ အနဝ်ꩻ ခေတ်သားလံသူယု ခနားကလေးက အေးတာနေနေ ပညတ်နဝ်ꩻ ပညတ်တဖော်ရနာစင် အဖော်တရနာ ဥပမာ ငဝ်းသံကာႏ အငဝ်း နာကိုတမနာဆိုရင် အင်္ဂလိပ်မနာရ ငဝ်းသံကာႏ နေနေ ကလာလနာတဲ့ ဆိုမှ ငဝ်းကာႏ နာတဲ့နေနေ နီဘာသာစံးနေ ငဝ်းကလာကာႏနဝ်ꩻ နိမိတ်က သင်္ကေတတဗာႏဗာႏနေ အသိမှတ်ပြုတာ သင်္ကေတတဗာႏဗာႏ နိမောတဲ့ သင်္ကေတ အမျိုးအစားနဝ်ꩻတဲ့ ကာကအမျိုး အသိမှတ်ပြုတဲ့ ကာ ပါနေတော့ ကာ နေနာမည်နဲ့ နီအသိမှတ်ပြုတဲ့နော်။ ဖောင်းတဲ့ လက်နဲ့ဆိုနော် လက်ကပေါ်တတ်တာ အသိမှတ်ပြုသူနေကြ ဒီကမှာ ပညတ်နဲ့တော့ပါတယ်။ နော် မင်းခါပါတဲ့ ဒါ ခေါ်ကြရင်နော် ဆုံးမအခါနော် နော်။ ကလန်တဲ့ ကိစ္စလုံး မင်းတို့ ခေတ်ဆန်းညံကပ် မင်းအောင်တဲ့ ဒီပခါမှာ မွေးတာ ဆက်စားတဲ့ နဝ်ꩻစီ နေနေတေကားတဲ့ နဝ်ꩻစီ ခေတ်ဆန်းညံကပ် အားတဲ့ နဝ်ꩻစီနော်။ တနည်းကစံကျန်နော် အထီတွီနေကြပါ ဟောဒီ မိသားစုတော် နေမှန်ကြနေနော် နော်။ ဟုတ်ကဲ့။ ဒီနဝ်ꩻဘာသာနော် သံဃာခါနဲ့ ဘယ်လိုပြောတော့ နော်။ အခုနအပြည့်ရတယ်မလား ဘာလို့ ခါခုနတုံးအားကနော်။ နမူနာ မသိ နမူနာငါတော့ အချားနော် သိလာတယ်ဒီ တန်ဒီခွဲတန်ကနဝ်ꩻ ဘာလို့ ခါခွေ ခါငါ ခါကြီးငါ ငါထောင်နော်။ နီနာအကွက်ချလို့ရင် ပြတာ ပုံမှန်နေ နော် မသိအမော့တယ် ကချားနဝ်ꩻ သိလာတယ်ဒီ လင်းအကျမ်းပငါပြနာစင် သင်္ကေတရနဝ်ꩻ ဘာသာပငါက ဘာလို့ပဲခဲလိမ့်တယ် ထမ်းခဲဝါနာစင် တွိုင်းလေး ထမ်းလေး တွားကားတော့ ထမ်းကား သင်္ကေတ တမတ်ချက်ရနဝ်ꩻ ဖောင်းကြည့်တဲ့နဝ်ꩻ အငဝ်းဆောင်တဲ့ ငဝ်းဆောင်တဲ့ တီးပါနာစင် ဒီတိုင်းတန်ကကြီးနော် ဒီနေ့